Əssəlomu ələykum. Xosə tolışon, əzizə tolışon, xosə Tolış TV təmoşo bıkon. Imrujnə ruji əmə Sankt-Peterburq şəhri qılə qəşənqə parkədə nıştəmon. Təbiəti ən xosə həvonədə qıləyni Xıdo bəmə baxş kardə ımrujnə ruji. Yəğın ki, səbəbe ki, jıqo qılə hədiyə Xıdovəndi aləmiku bəmə baxş kardə bə, bə səbəb ki, əmə ımrujnə ruji şıməni, təmoşo bıkon, çı tolışə xəlği ən fəalə şaironədə, ən aktiv qılə şaironədə bə şımə təqdim karde pidə Zabil Mədoj. Zabil Mədoji, yəni de video vositə tanışətimon bəni de şımə, yəni şımə bəni de tanışəti. Əçəy şeronımon handə, əçəy Feysbukədə, əçəy internetədə fəaliyyəti əmə vindəmon, bənə zıvonşınosi, bənə toponimşınosi fəaliyyətış heste. Ancəx əçəy nom bə çəmə xəlği məlume bənə Zabil Mədoji, yəni bənə şairi. Imrujnə ruji əmə pidəmone ki, bə şımə təqdim bıkəmon və ın kadron ki heste, ımrujnə ruji şımə bəvindeyon, ın kadron bə çəmə tolışi tarixi, tolışi ədəbiyyati, mədəniyyəti tarixi səlnamə qılə vərəq bəbe, inşallah. Səlomu ələykum. Səlomu ələykum. Səlomu ələykum. Şımə əhvol-əhval çokə? Şukur bə Xıdovəndi. Şukur bə Xıdovəndi. Jidəmon. Jidəmon, qələqədə nəfəs sədəmon, şukur bə Xıdovəndi. Tikə söhbət bıkən, tikə şo bıkən əməni. Çı hədiyon hozı kardə bə çəmə xəlği? Şukur bə Xıdovəndi aləmi. Əvvələn şımənən xəş oməyon bə çəmə şəhr, əmə həmmə xəş oməmon. Hədiyə votədə əmə hejo bəştə xəlği şo karde hozımon. Çəmə xəlğ çanən ğədimən bıbu, çanən ğəbiyən bıbu, çı xəlği bı dınyoədə, jimonədə nomi oqəte əsos əçəy zıvone. Xəlği zıvon nıbe, xəlğ bəmarde bəşe. Imrujnə rujədə əmə bə yəndı çanən diyəro bıbəmon, İronədə jiyə tolışon hestin, Hindistanədə jiyə tolışon hestin, Həşbərdə hestin, Likədə hestin, Masaldə hestin, Sankt-Peterburqədə hestin, əlğərəz vey vıronədə hestin. Əvon iyənə ıştə nənə zıvonədə qəp jidən bu, şukur bə Xıdovəndi, ısə internet heste, əğlə heste, yəndı nıvıştəyon, yəndı votəyon, yəndı fikron hande zındəmon. Bızın tolış jidə, tolış heste, tolış mandə, tolış bəje. Ne, iyənə ə odəm qırd ıştı həmsiyən bıbu, dıtı, o votəşi, həmsiyən bıbu, dıtı kəybə bə kəybə həmsiyən bıbu. Ne, əv dıtı co zıvonədə qəp bıjəno, ıştə nənə zıvoni nızıno, əv tolış ni. Bəy tolış vote əbıni. Tolışi, har milləti fəxr əçəy zıvone, əçəy votə zıvone. Çəmə zıvonən ki, şukur bə Xıdovəndi aləmi, şımə ıştən zıvonən çı zıvone, kon zıvone, zıvonon nənə, Milleri votəşbe ki, hələ ın zıvon çı həmmə dınyo zıvonon nənə, əmə şukur bə Xıdo, tolışi votəş nıbe, Milleri votəşbe. Qılə ğeyri-tolışi votəşbe. Şıməni şo kardeyən ki, az hejo hozım. Madəm ki, şımə ımruj mınən şairi nomədə edaştəni bə məxluği ki, az şair kimi, bə qılə şeir bəxtım bə şımə. Şeir vote hozım. Şukur bə Xıdo, mı ıştə nıvıştə şeiron, vey şeyon nıvıştəm. Şeir nıvıştedən ki, əvoni həmmə ıştə yod oqəte zınənim. Çımı yodədə vey şeyon hestin, toponimon hestin. Oqətim pidəni ıştə yodədə. Kali qılon yodədən oqətim pidəni. Əve ımruj mı əvım nıvıştime qılə vərəğədə, iyənə şımə icazə bıdənən, əy bə şımə bohəmdəm. Buyurun, buyurun. Dust ğoymə rujədə suney, dust nunəlokədə nuney, dust rəğədə şurə xuney. Jimonədə pand peqətən, boştəno dust band bıqətən. Dusti çok-çoki bıvıjın, fərə dusti rəyrə bıçın. Dusti boştə bıvə bızın, de şoyvoy ovand bısənən, boştəno dust band bıqətən. Bızın bevəci de fəri, məqın tı bə dusti pəri. Məşi bəçəy ehtəbəri. Sıxanədə rışxand məqətən, boştəno dust band bıqətən. Çokə duste çı dusti bo, dust ədəni dusti bəpo, dustiku çəş bəjəy hampo. Sıxani osxand bıjənən, boştəno dust band bıqətən. Har dıl co dıli əzıni, har odəmədə dust əqıni. Dust nıbo jimon əbıni, har dusti bə hand peqətən, boştəno dust band bıqətən. Jıqo zındəm ki, təmoşo bıkon alğış bəjənen. İnşallah jıqo qılə məclison bıbu ki, əmə kinozalonədə, kinokonserti zalonədə şair Mədoji bıməsəmon. Jıqo zındəm ki, ın dust şeiri ki, hədiyəş karde bəştə xəlği, ıştə xəlği bəştə dust zındə. Əmənən xəlği nomədə sıxan karde, inşallah, şımə bəmə icazə doydənon. Əmənən Zabil Mədoji bəştə dust zındəmon. İnşallah həmmə yəndı bıəmon, həmmə yəndı dustimon. İnşallah dı dustəti, dı bıəti əmə ıştə xəlği rost bəkamon. Sağ bıbən, ve sağ bıbən. Səlomət bıbən.